Goye Shuune Korporeeshino goye gattona abbenatoye damba tuunem ariyon yechit barbare kocenaon yechito tunemmona eboshiyo Tophiye xuriyare koco, goye yeye umiyona giddiye koco, goye qiccenaona teknike gaace aksiyone diddaro, goye mekanizeeshine gaace kocona yeyona umiye kocon ikkochi kicona ministeere mikkire kexo 368/2008 M.N. koce taate umiye kocon korporeeshinon ditirona bi koceto goye yeyona yetiron umim goye qiccenaon kocet mekanizeeshine gaacoche kotti yeyon kicoch gaacim qiccenaon kette gatiyona gochechona shiiji qeybet kuttinaoch giddiyo ebomono gattoch giti gaannechinaoch giddiyona gore teknoloji goye qiccenaon giddiyona bi gaaminemmo tuniyo bi gabona. Debichi teppona Tophiye Goye Shuune Korporeeshine Boongi gatto barbare shuunenaon shuune tommocho dane dabba kote tommon teknolojin dojjo xuriyaron gamichona shaahim shuunenaon tommocho konjo geddi shuune beete. Ebina Tophiye Goye Shuune Korporeeshine Boongi gatto dechi dubbiyoch bi daammit showoch barbare goye shuunenaon umiye tommoch dane. Itophiye Goye Shuune Korporeeshino bi eeno genjone. Itophiye yare woddiyo aabbe shaashe natoye dambo wodde doyechone. Andin kitamati kitamito bi woomone andiro tunito, Itophiye daqqona andiro toono. Ebich bich beet ariyo bich beet shuune yagona wonde gettemo mon bareno tokki bare shuunochena. No mage amo qaawihe, bareno mage amo qaawihe ibet moyon netijjitoch. Ikkino no magena ya wodde shuuno qaawihe, no and qannito balle balliye ku hume kumtalon yechem magaazino beddayno qannito. Ebi geto no chobatuniyan betena hinki tammito beti taqamate no qelli wofaasheno maayo ne yeshe shuunoch maayi yaro woddiyoch boono shuune beshuunon gabo gedona negeta. Ebi geto Boongi katamo shuune balli bullin daggito negetana Boonga buwato. Ikkino Jimmi kuxoche ammari ina Aggaro beet kitamito yechi ina dambin Gawatin ammi Teepin beshe i desh Mizan, Gambel bedda ina, Diima bedda ina beet gochechinon arona wa i Mirab Omo beshe i nochi dubbiyeno kokkin gobin Kontin, Dawuron yechi i gochi beeti addi gochechino bedda ina wodde gabo gabeete ne geta. Bat wodde shuunon koce nu shuunemmino beete. Ebichi daggoch no shawe qanna oche tiiji inoche goto beddaye giyemmi goye shuunenon andire yawona weye zemenawino ibetona shuunemmi iqqo maashino ariyo beete gata. No mak and yeshone geta. Illa dico woyemmo yeshe i keyona le ikke di qelli qelli wocona abicho le shago akkiyache. Ebich macco shaddebe geti gaata no shawe wotand maayi maayona bi qelli hakko bi gedabet qiccona wodde shaahechi yareno gochecho bi shaggemmoch, goye budo beet ashich bi shaggemmoch no koce yeshuunem asheno ikkino taato magena guude taato shirte guudo beetin woraafoch, dubbiye qejjechino, are dechi beetete, beeti gochechino beetele koce i hini kuta gexxemo taato kotitimo beete danona yeshetino ikkoch kocitena noon tokki yaro woddiyo hakkiyete. Ebich no magena qanno beete gata. Guttinno gurmaasheeno, and shawo yechit gurmaasheeno ikkike dubbi obbeetete. Ebo shinko ji'ina yaroo woddi inoche gochechoch boono giddemmoch tuniyo akkehe. Keejjinno wota gabinona shawo daammit asheno beetete, investimenteno. Jelay dechi dubbiyoch, gobi dubbiyoch gabinona shiisho inde Gimbo. Gimbo and gabinona giibete noon tokkina gaata. Gimbo beete wofaasheno keeminona awdeno gaata. Boono shiibe shawun noon tokkini and yaroni wa i boono shuune beeto gata. Noochi and quwaami dambenyo tunetino beete. Guttinne naton haddiitino beete. Ebemon bare dubbiyoch ebemo qanni gaata hini Kafi guudoch beeti shawon, shawo immem yareno ammemmino gaata no yaroo giddiyo akkiyone geta. No and 72 shaahe yaroo nok shobbete. 72 aynete maayi yaroo geta. Maayona 22 aynete maayino beete geta. Yaroo ta immena won sheqo wodde shaahechone. Teepho wodde shaahechone. Won gaasho ta gettemomona geta. Ebich ubbe kitamitoch tunemmi yareno no mageet qoodoch, ebi yarenon no mage inoche no taate kocono tune qoodoch maachi gabiyona woyena qelli gaannechinochotona no kemma beto, gochechoch beddemme, gochecho tommoch wodde gijjon debem moyona tuniyan betena taate waagone geto. No shuuna beeti mamreche wocin bache no kichaabeto geto. Ebich taato nooch immiti yamo beeti qoodoch dubbiye taato, guude taato, woraafe taato deggi gaata and bat shuuno kottiyaanone geto akke. And Kafi guudo gibeeti gaawe dego beete. Gimbee dubbiyo gibeeti dego beete. Ebeemmo buddee dubbiyee no. Buddee noochi woraafee no giigaata. Itophiyee goyee shuunee korporeeshino. Bullee Itophiyo beeti shawo. Bi qelloon tookki shuuneemmino, tookki shuunee. Taash shuunee ye qanna ye imbe bi geti gaata. Kette gatiyoona shawo qannayo akkiyoone gati. And woddee noona mage doozero daammi gaachee beete. Woddee noona mage yaroo daammi inoochee boon qelloona woddii beetino beete. Ina aado lamirmira aadoone yaw Itophiyee gibrinna korporeeshinee aadoone, biichi hektaaro 1070 hektaaroone noochi icheto. 1070 hektaarooche and shuune tommo heechito. 700 and agora isha maayoona, bulli maayoona qereto. 568 hektaaro shuune tommo heechito getoone. And bare bare maayoona, ona teeppo yangoona yeshato beete. Ruuzoona yechato beete. Gobbo shookketo beete. Indegana demmo, hinichi suufo getee beeto shookketo beete getoone. Ebi bulla ikkooch kicoona biichoone 568 hektaaro shookkete getoone. Bi kottito, shuuno bi kottito 2014ooch getoone. 2013ooch jammare, gin shuuno bi jammarito 2014ooch jammare ihana beddaana. Yaw gaawe daachooch bi hammi beeto getoone. Illa and no shuuna beeto indoona, yaree woddiyoone, maayi yaree woddiyee tommooche no shuuna beeto. Maayi yaro wotta, illa goyo no gabi gaata, maayi yaro amo gaata, no gochecho goyee tommo beeta sho, ishi ariihe. Yara ligoyo gatiyo aalloone. Yaro wotta qanni beeto, woddee meeti yulloonane. Ebich noochi Itophiyee shuunee korporeeshino beeti awudde gattooche Boongi ikkoone. Boongi illa katino gutte natooye aaf hinich waa ineetetoone. Haduri illa gabinoona, deechi dubbiyooch Tamashallo getee beeti kitaamitooch. Icheti 1070 hektaarooche. Haduri 600ooch giddemmi hektaari shawoon maayi yaroona qerito noone geto. Maayi noon shiritte shaahe, maayi shaahe noone geto. Yaro no immena, teeppee yaroon woddoone. No qaabbe no ariihete. Gaashee yaro no immena and, diillo beete, haago beete. Woddee ayinetee gaashee yaree no beeto. Uuxo no immena, uuxo. Arekko beete, bocho beete. Ebi woddee yaree no beetino. Ebe moon and no shuuna beeto. Baarii yaro, no immena baaro and, xaayee inee, indee baaro dannee beeto beeto. Maachenaana moonan xaayitena. Ingiliizoona hybrid boono beeto beete. Ebi on minoon and hini bad baaree booto shuunee beetinoon. And no kitaamito ebin shuunee beetino beeta. Betele baarii yaree qaato gabino tunet qoodoot. Baarii yaroon keejje shaahe baarii yaroon hadur no shuuneeta. Anaanaaso beete, anaanaaso, awuda, mango beete, and mukkarooch no shuuneeto getoone. Indegana demmo aaf shuuneeto habaab getee beeti ano beete getoone. Gabinoona shuunee beeto ruuzoone getoone ikkino. Ruuzoone keejje ayinetee ruuzo beete getoone. Supperika getee beeto yaw 151 hektaaroone. Fogera getee beeto wotta demmo 110 hektaaro beete inish shookketo getoone. Neerika getee beeto 100 hektaara teppa uuchoone. Bulla yoona ruuzo getee beeto bulla 392 hektaaro shookkete getoone. Boonoshi ebixi daacho ikke hektaarooche dannimmonoone ano yammito yaw kefitenyo 22 hektaaro dannimmonoone immi shalligoono yechato getoone. Ziqqitenyo 14 hektaaroon getoone. Aanoo biichooche getoone. Aanooba kefitenyoon biichoone 15. Agor gin 20 beddaa hammemmoone getoone. Silezih daakkin bi hammi beeto immi shalligoone no xaab beeto getoone. Yango tune gaata wotta yango 156 hektaaroone shookketo. 156 hektaaro aanoobe yango amoolla danniyaachoone getoone. 122 kuntaalo no dannito getoone. Agor gin arooye damba ixif ixifa ixifo dannimmonoone immi shalligoono beete getoone. Gabinoona agor shuuneete getoone. Yango wonnee yango tuniyaan beetena and keejje ageno shagga beeti qabini yangee gaa nacce aree keejje shaaheechine, keejje shaahoone and yango no shuuna beetega boono yaroona barbareeno gara hayiloona qabini goorooch woddee kuntaalo imma beeti geto ikke hektaarooch kenje gooro daamaane geto wonnee noochi yango Kafi daggooch yiixee ageno beddaammi beeto, ikke yango yiixee ageno geto woddee gooro ikke nato geto niilla hinaare keejje agenoona daacho imma beeto ebin qanna bitoon baro yaro woddiyooch weyina shawo daammiiti Wofaasheena'on tookaana no kotteti mooyina'o beete. Ebi no magee gaabee yaroon ciinni ina boono shuunee bemo beeti qoodooch hadoor itto ciinnimmomon bulla wofaasheena'on magee kontiraatoon no shuuna beetone. Noochi maasoon no shuuna beetone. Okki Boongi mirimiree maasoon no shuuna. Doongeddi 935 hektaaree maayone yaroona no qarxo beetone. Ebi aanno bichina goommimmona hayiloon gaabinone, gexa bi gaabinni beetamooche no kottetoo katino tuneti qoodooch, addi beddite gexootoono batt gaabinone. Shuuneemmi shuuneena'o beeti qoodooch ne gettemmomon gaawe shuuneena'o hadur kottoone. Yaani no afo namma qaya no ciinneti qoodooch wodde mooyon wondeshi ciinna no waati qoodooch gaamooye beete beetimone tawo tama gaabeeta. Ruuzo aannooba 15ne. Yango wotta aara yango shimittona agor gin daakkemmonemmi ikkine zuure xiro aanno getone. Gimmito gammatiton getone, 20 beddaa 22 beddaa immemmone. Ruuzo hini wotta 16 maano, yango 16 beddaa kechemmonemmi gimmitoo no daammeto getone. Ruuzo awudde shaahe ruuze yareena'one no deeb beeto. Gobbo beete, ebeemmon suufo gette beeto beete, gexa eboshin kica and hadur shirite maayi shaahoonane hadur yaroone woddii beeto. Ebi aamooch eche gochecho qaati beeti yareena'one. Ikke yaroon bi neexiyaachemmooch wodde mooyina'on ciinniye bi qaatiton bi danemmooch, ikko gabinoona shuuhe, guttinno hin kitaamitooch gabinoona meeti yee yoommi beeto aabine, bi yaro amone bi immi beeto. Ikke yaroon baano bee gaata gochecho and wonne yaro baach yibeeto beete. And noona kechi bee yareena'o mirimirooche gaakkee beetina'o boono maayi immi daqqo hayiloona kuntaaloon daraakki beetina'o aaf yoommi beetina'o. And mirimiroona gaawucha shuunetina'o 40 kuntaalo immi beetina'o beete hektaaroochene getto. Ebeemmi gaabini malloo deebooch getena awudde shaahe yareena'on no deebeto ruuzo baach. Ruuzo aamooch doyaanoon hin kitaamitooch and woree boddo yibeeto beete, wotta daggitaate ayer hinno doyi beeto beete. Eboshin and gaamichi hamooch Gojeb waan no shuuna beetina'o beete. Deshita mashalloch itto ciinnito no shuuna beeto beete. Ebi yareena'o hadur illa gabinoone no shuuneto. Ruuzo baach 400 hektaaro itto ciinnito geta. And la no muyaawi aano noona getone. Yaroon bulli no aan noocho daammahon indegena degimo akkabaabi beeti arso addaro na'oocho shakkeemmo noone immi shalligoonane getone. And bulla rabarraba aano shuuna beeto getone. No baato toone, damba Addis Ababa beeto, Ardaayita beeto, bara booto beetina'o, noochi baalmuyina'o bulla waa'ina noon tookko shuunee beetina'one getone. Biichi maayooch qaawee beeti yaroon woddiyemmi madaabaroon getone. Yee'iyon bulla imma ana giizoona shocca yaw mirto yee'iyon no daakkiyemmi huneetoonane getone no shuuna beeto getone. Maashinoonane la bi sabasabe beeto getone, bi kice beeto. Qechoocha aano baanon gaxxamito amone, kombaayineree giizoona wome qaye getone. Tiijoocha getone. Kombaayinero batta Addis Ababa, Ardaayita, Asalla bi woya hana hinito la gooro imaanoone getone. Mocoona yechahe. Yegid and agor areexi iriton ariya ana illa and giizoona bigiyemmi huneeton dabdaabbo daachit doona asresiyo, and gutte kombaayinero qannitaane getiito ne getone. And bi shagaan beetana waa'ina no ankota shaggiton giizoona no tiijjemmi huneeton macaache boono getooche. Ebine yamo no yicha doguta. Woddeena'o no magee yaro daammi inooche boonqeelloona woddii beetina'o beetete. Noon nabaa tookkiye shuunebote geto baa tuniyaan beetena. Andire goyee yaweena'on dojooch nooch ullittina'o beeti qoodooch goyee maashineena'on qalli gatiyoona giddiyo hakkiyoone. No taakso qocaqqiyaa beeti qoco noone beeton. Mangisti shuune koceena'o woyina mangisti limaate dirijjiteena'o gettee beetina'o taatooch gibiro qocci beetina'one. Ebich sheero quyete, kaattoona mooyo gi'inooche shuuno hakkehe. Bulle goyoona shawoo qanna ibeendo shawoo qannayo hakkehe. Tasha woy biiche gommoota aalle mo doozero daammi inooche gommoon hicho akki ebin kottitina'o beeti qoodooch gena. Ay gochettaane ta tiraaktero beeto goche and Gojeb and Doono Kifil Taaddese yoomina'o beetete. Yiimbooch Abdu Samad Ahmed gettee beeto beetete. Gennee asellefechi gettee beetina'o beetene. And Gojeb yoomina'o bessere shawoo daammitina'o, aanno magee ebi yaro daammi noon tokki woddii beetete. Maayo shaggimmona wotta kombaayineroon noon tokki mooyo gi'ina kombaayineroon boon tiijji beete. Ebi andiroone Kafida gochee beeto. Ke buddoochi and wodde asho wodde goyo goyaache beeto. Konta qecce hee'ine, konta buche hee'ine. Saate daggooch woddoon qecci beeto kombaayineroone beeto. Ebi wodde kaallo doyeto abuwan Asalli waan, Ardaayiti waan namare warafo waan. No maggi battiye adoore bich. Aanno bayya maara ebi teknoolojiin deeba nooti qoodooch. No maggi de'inooche ebeemmi teknoolojiin boono gaache gaata, 9 agenoye dambo ammiyo dii beeta kitaamitoone ga. Amoono maayo shakkii beeta kitaamitoone ga. Lezi maayo wotta taatoona no goyi gaata, Yeeri magano iche gaamo beeti qoodooch, no magee quyee beetamone. Teknooloji giimo, echiyo, ko magee kone, amo shuu qaawiihe beeti mooyo, wonne getteti mooyina'on arii'ina no immemmi gaacheena'on no qanna beeto anishaayooch hini areena too baach. Miizaan goyee kolleejo guuloo giyaa beeton 200 hektaaro beeton. Boonga University shawoo qaawaa beeton. Maayi shaawee bootoon woddo biya shaan qoodooche. Hinare Boongi goyee piree adoo moodiyoo bee shawoon. Nooche beemmo mooyoon nammi bi gatana wodde shuunoo shuunaa beeton. Kafi guudo ando korporeeshino gaabi ni shuunoo shuunammooch, dubbee na'ooch, shawoo qannammooch wodde qiiccoo gijaa beete. Woraafe taato, 5000 hektaare damboon Maaji gette beete dubbiyooch, Miraab Omooch, shawoo immite, annooba shawooni nooksho geddetoon, andi waa bennatooch maasoon qanne shuunoo shuunemmoonone, ebeemmo Beenchi Shekoochoo tuneba, Dawuroochoo Kontoo, gaamichi bee hamiye, hin kitaamitoo beeti gaannee na'o, hin iche kechi bee deye iyo, Itophiya daqqoona keena, Itophiya goyee shuunee korporeeshino. Biich icheeti wullittinoon. Baree na'on tokki dege ishuunooch, bi magabeeti qanno, woddoo tuneeti qoodooch, andi gin noo mag goyemmino, waa beetino gishecho tuneeti qoodooch, andi noo gabe noone yamitoo noone, noo magee quyee beetooch noo qannito, waa beetinoocho gaayee mooyooni immaa beetoone beeti moone ta magabeeta. Korporeeshon arooch bi neexoona woddee na'ocho shuunee malloon halta. Ebi aaf yaw shoyee quyooch eddechoo tuna gaccaa beechaanooche, arooche mangistoona maccoona immiti wochon diggoona ciichaanooche, no shiijee gafooch waaton, aree gub shuunoo chaalloone, wodde mangistoon echaabe amallaa beenooche, wodde irto anaa beechone getone, no shuunoo ichebe em echo giddaa beechone getone. Aree gub hin masreqito waa hinich biigito gub, no shuunooch no saatoona geyo, no saatoona gecho. Ebich gaawe gaacoone noo daneto. No baatuniyan beetena, wudde na'o beetete taanoo minna'o, mekelakeyooch hammi wudde caajo wudde damo okki waatina'o, ebooshiyo beddana, andi hinich ke shimitoo noo magayne beeton. Ebich shift toonane giyaa noo kechaa beeto. Ebich gaawe gaacoone, no shuunee toommon no giidee gatiyoon qocci beete masreqito. Hini no shuunato ebi dirjito, hini waato no das bee mooyone. Ebi baqa gijjoo muccaa no bee qoodo gijjoo no hi dane bi qocce bee tuneeto no gaawoto. No shuunato no das beeto. Baqa tamaaro, tamaar beeto waa tamaare kexo iche gaatina waa shuunee daammi tamaaro akki. Baqa girecho aroona daggafe bee makke. Das beeto minno noo beeto. No gaawe gaatina, yaw. Hin masreqito bi immi beeti shumaayo woddiyaanone, gin aroona neexiyaanone. Bi nata natoona bi danem gaacooche, bi shiijimoona nooch bi immi beeti kaattoone beeto. Shaahiyooch boonesoo irkeno gette beet mooyo beete. Ebooshi gaawe gaaco bi danemmoona, gutta ageenee damoozo, keejja ageenee damoozo, irkeno amo, ebin gaaweki beene noo bi shuuni beeto getone. Ebich gaawe gaacoo nooch bi immi beeto. No baatuniyan beetena, akkabaabee asho. Akkabaabee xuggee na'o, beeti ashee na'o bedda waa'i wodde shuunee anooni. Wodde shuunee ariyoon arii'i boo shammi beeti kaattoona. Gubbichona, hiniche yaaro kemeree, madaabiroon bi giddemmone. Andi masreqito madaabiro wodde booche deebi beete. Ebin dambaa beeti kuxoona tookki eche boonoshi deebi boonoshi kisho boonoshi giijemmi kaattooniye. Yaami waa'i boonoshi eche boonoshi baate hammi beeti kaatto getone. Malloo qecho immoona getone. Gutta dubbiyooche waa beeti asho beete getone. Gobi waradoona, Gobi dubbiyoona. Deechi dubbiyooche waa beeti ashee na'o, hinich andi bulla ambichone 102 ashone getone, andi noo kisho beeto getone. 102 asho beete. Boonoshi heeye heeyoona noo waane bi shuune beeto getone. Boonoshin kicaana, boono shuune beeti shuunee toommocho. Ella arooche tirfe saaton boono shuwa beeto getone. Boonoshicho dojjaa beeto noone getone. Boono shuunemmooch getone. Inna tirfe saaton yaw shuunemmone. Noocho shuuneete, boonoshicho biroon daammi, baqa yaw, shuunee toommo heecheete getone. Baqa das beeto muno noo boonoshi geddi beeto. No gaawe noono boonooch beeto. Nutse aaco gacha beeto. Woni na andi nooche, andi nutse aaco gacha beeto. Nooche ella bommone aaco beejetoona iji shoyeema aaco, bikchi aaco beete, nutse aaco. Ebi aaf Bulkabul inammi biree beeto, ikke nati mulu Bulkabul hammi inooche jerkaano deebi gaache beete, uchee maaco, andi. Hinich noo shiim gette beeti aacooch, arooch iji qanna inooche bikchi aaco beete. Aro nutse aaco, hini beeti qwaamii tuneba, kontraato gizaawune asho beeto hinich, ebich aron hikimino ebo ammo natsoo noo danaa beeto, aaco natsoo noo danaa beeto, kikke transporte na'o, noo gaccana ammoona daammi beete. Noo shuunoo geem saatoo noo dee beete, la beet gaacoon immi beete, immi jaamoon taa beete. Noo deebeeti boonoshi maa beeti maayoon naxoona immahone getone. Ikka kiiloon awudde birroonaane noo maa beeto getone. Boono shuunemmona aroche yaawo boonoshi damoozoche awudde birroo boono kuchee he, awudde birroo baach getone. Awudde birroona boonoshich giddiyoon aroon daana heete. Indagana dagmo boonoshi biiye gaata getone noochi hakime kexo beete, aroche naxoon noo akkamaa beeto getone. Noo aqimoo danba tuneton wotta danba hospital wodaachiyone getone. Noo anila hakime kexo beete, aacoonoone boonoshich immemmo, mixoonoo, bulli mooyoon, kexoon bulla noone macaachemmo getone. Boonoshich baqqa noo amooche shuunooch baach boonoshi giiyemmo getone. Yoo muno Kafi guudo Boonge katamooch goyee daggiyoon goofi beetoot nammona ebiyoo tooje gaata goyee gattoon daachicho tuniyooch heenecho bi tuno gettete. And noo beeto noochi Itophiyee Gibirne Korporeeshine Boongi Gattee goyee mekanaayizeeshinee maakkelee gofee aadooche noo beeto. Illa hin gofoo gaabinii shuunoon yeshena. Anaach gutte nato yaaf hinich oogeti noochi korporeeshin boord qiicechino Dr. Girma Amante woyina Itophiyee Gibirnee Ministereeno daneet bootooch guudee yaabechinoona woraafee yaabechino daneet bootooch hini xaqqo duppetone, hini aree gofecho. Aree haach shuunee shuuneena'on hanaach noo qayaa beeto. Illa gaabo hinich gaabini gaaboone gaa beeto. Itophiyee Gibirnee Korporeeshinoona batti batticho bullee shuuneena'on ikkoo yechiti gofoone. Bullee shuuneena'on noo immenaamoone noochi Gibirnee Korporeeshino geto. Shawee qannooche gotooch gijo beddaayena goyee shuuneena'on gaaci beetone geto. Ebi geto, shawoo qannayee, bi qannayitooch gochem tilaaktero giddihe, bi gochitoon wotta yaroo giddihe, madaabiroo giddihe, shaggiti maayoon wotta kashin gixeena'o woyee cooxina'o woyina baree nebisaateena'o maataachemmooch kemikaalo giddihe, maayo shaggimmona wotta maayoon tiijem kombaayinero qannayee, kombaayinero tiijitoon wotta shaaggem woyee caanem makiineena'on yechitone, ciiroocheena ebi bi qannee beetina'on kossayina'och shakkii beeti oogee kocoone. Ebin yechitone andin Boonga qannii beeto getone. Ebi geto, andin noo bee xaa'ooch yaroon woqqii beeto woyina yaroon gaawuchi inooche, gondooche gaawuchi inooche daqqoo kichi ina, ashaagi ina gochechina'o shakkii beetone. ዘር ማበጠር ነው ibeeto. Ebi yaroon deebii beeti, yaroon woyina woqqii beeti maashiineena'o and waa hini giiteete. Ebi yaro wotta woddee xaa'ooche hinich bi woyemmo. Kafi guudo baattoon toone, noochi andiree woraafooch Jimmi hach beeti xaa'o, desh Gaambelli bedda beeti gochechina'o qannayii beeti yareena'on bulla hinicheene waayee boono woqqem woyina boonoshi daqqo kechemmo geto. Ebin shuunemmi maashinoon ebin neexee beeto. Ebiyee maach ebi waammi mooyina'o wotta aabichee boon kotemmo ibeetooch maayi kotiyee xaa'o citto ciinnitomon ikkoo kebi aabbu meechoone. Ikke badda ando bi gaa'oocha aabbumo beete, bulla kica 50,000 yechemmi oogee magaazeno beete. Ebiyee maach madaabiroo kotiyem, 30,000 kuntaaloon yechem madaabiroo kotiyemmo beete. Kemikaaloo kotiyemmo beete. Wotta qanniti yaroon bi qelloona kotiyemmi 20,000 yechiti gutte magaazeneena'o beete getone. Ebi magaazeneena'o baatun yaan beetina. Ebi yaroo kotemmena, yaroon wotta daami shookkemmina'och, gochemmina'och goyee qiiceena'o shaahiyooch kemikaaleena'on yechemmi bi qelli kuxo beete. Tilaaktero kechemmi biich bilookko beete, okka biich shuunee beeto. Bullin ikkoo yechi ina neexeeti Boongi gibirnee mekanaayizeeshinee gimbaatee maakkelo geteenane, ebi shuunee bee, ebi bi beddito already and gaabee daqqo beemo neetto shoono ciinna beeto. Ta mashalloon ciinnima ta deechi dubbiyooch woddee kaalloon noo asho woree booto kindi'i shuuno doyaano. Maayoo beemmo shaggemmo nee gabaano. Woddee kaallo baree shiishooche, baree bootooche wodde ashoone, gaash gaashooch Kafi daggooch shawoona miyechii beeto. Oogeti doono Balaayi dub ini Kafi guude qeejjoo beechina ebi shawoon aroo bedda kindi ini korporeeshinoo obbo immito beeto. Izi ebi shawoon noo dammetoyi gub anditto ciinnimmomo ebi shawo shaawito, ebi shaahee meeti shaahee maayoo shakkii beeti guudo bi tunoon wodde asho ariyaano. Ebich ikkino herecho asho daamee beddi'eeta immo. Noo mag woree boogette beeto. Tiikkilenye woree bootoono. Woree boogette beeto. Hayiloona woddee xaa'o and Sudaan dimberoon hammemmena asho kuxxi'ee hamooch maggee beeti ayeree hinneeno beete, woree boogette beetina. Gaamo hayilenyo geto. Anta mashallo itto ciinnimmena maachee bisho, gaggiree bisho, shiijee diicci beeti bootoone geto. Are booto no giitoyich, asho beemo tuno hakkimmo tunoon. Men kitaammite xee ashena'o wodde dooyo daammiteete. Guttino, wodde ashich shuunee malloo qechine. Menich 150 dambe asho meni kota ina shuuno bi shuune beeto. Neexoona 37 gooree wottich shuunoomoona daakki bi hammiye. Shuuno kettemmena qannaso hakkiye. Ikke kaampoon aroo qanaano geetena shuunechino beeteete. Aaco, arooch gaari aaco iija kichiton, itto ciinnimmomon. Solaaro aroo beete, jenereetero aroo beete. Lezi asho amolle iritaanoon shuunee beeti xaa'oona, gabin maayo shaggii beeti booto tunoon no aafoona ciinneto none. Maayo wotta, qabini gooree daggooche bi shaggi beeto. Ebich woddo no mandemmo, woddoon bare hoone, aabone no gettemmo toonoone. Silezi and are kitaammito beshe shawoon ciinnito gaata, gurmaashooro koce giimmo gaata, bare are shawo daammiti investerena'o ga'o beete xee bi shuunemmo gaata, am shaahoo bare dubbiyooche yeeyo kecheshe beeton. Gaabo akke geeto. Aanno baarooche 5000 kuntaaloone no kichitono, 400 hektaaroone aanno no shuuneto. Adut 600 giddeete. 12000 dambe kuntaalo kechemmone getaa nan duye beeta. Men no ciinne xaa waata. Lezi muulo wotta humoon no shuunemmo gaata kechemmon gaabi. Bare no beemmo shuunemmo gaata, Kafe kechii beeti maayo ami shaahe qoodoon no beete shawee tookke. Ebi Kafe maayone geteena ami yemmo. Hinicheen caana bi kechimmena deechi dubbiyo, Kafe guudo geteenane bi hammi beeto. Bare booton no shuunemmo beemmone. Lezi no qoodi qoodoon no kitaammitooche no shuunee beedee mooyina'on, no qelloona gii and shuunaa beeton. Ebi herechoona aanno baaro guudooch beeti gochechina'on daamma bekkiitane. 300 gochechina'o and woraafe ukkurena'o hammi ciinooch qaato beete. Dubbiyo beeti noon, bare noon daamma no bekkii gaata, betele goyee toommo beeti gaannechinoon no daammi gaata, goyoona wodde mooyo dano beeto tunoon bekkiyo hakkehe. Halleti shuunee malloo giishecho toonoone. Hini moodiyooch andi kaabo no waatena, bat bat no giihooba asho gaabini ho aallo. Gin gaawicha baaro shuuna ana, yaara ana gaamirto no danemmena. Arooch 100 dambe boono bushiisho hammi shuune'i shoci, wodde ariyoon yechi waa beeto. Lakka eecha no shawooce beemmo maawo shaggii beetone. Baaro ebi shaa ebem qechoon baaro shaggii beetone. Baaro ebi shaahoon yechi puqeta yechi yaareena shaggii beeto tuno. Hammi maaso ciini boono emiiri beeto mooyo beeto. Katemotu ne beeti qoodooch agar, wodde gochechino aroon beshe bee qoodooch agar. Tamashalooch ne gettemmomon gabinoona herecho daammemmi shuune noono mage shuune. And itto shiyo yulle ebisha e bootooch hammi ina, qayo geddi ina, ebin no guudooche ebisha gaanno beete. Hin woraafooch ebiye beshe gaanno beemo hakkiye. Ebare mooyo gabini bedde in miidiyoon yaachi hammi ina, bulle maaso guddi dakkami ine itto ciinni waato. Yaachotta kecemmena waa ini bi kotemmena aroo itto ciinnito amo mogaata, wocheno ciinne moo beeti qoodooch itto shoo yulle waatote. Gommo ge ooge iritoo tune balle ebi gommon woddo kuxxi hammi shuune itto waatooch tawo ooge galletoone beeto. Miidiyo ikke heenecho tuneti qoodooch agar, ikke moon bekkiyooch herechoon gaamichooch ooge qoodo daammi beeto miidiyo tuneti qoodooch, itto shuunetooch, itto kindi kechi waatooch tawo galleto giddiyo. Ezi indalle arooch iriti beeto amoone, Boonge shicha 4 kilomeetiroone gommo beeto. Itto ciinnimmoocha gommo gutte daggoocha andi kaaba meeti agenoon ami odihiti qoodooch, gommo deche ciirii gacca hamme beeti gommo, already gaaco imaachi tuna tana beet. Menna 10000 kuntaalo, 12000 kuntaaloon yechi ina makiinena'on yechi shawo gedo maggone geeto. Baajaajena'o aabicha geecha kichito ini to no 4 kuntaalo caana aabicha no icha be ina. And ooge gaabbo tune xaroone geeto. Lezi ebi gommon taganemmi kuxoon no dubbiyoon echaa beeton. Dubbiyoon maggamu hino no deego gediye, no ano qayi gaata, gaachiyo qayi gaata, hin are maayo hachini woyehe Boonga woyehe beeti mooyo ooge gaabbone geeton. And ikko ooge iriti beeti are tuneti qoodooch, guude taato are gommon yammaritee beeti kihoone ta beeto. Ebi gommon gaawuchiye areyooshi koteti qacon bi aggimmo gaata, dubbiye taato ebe mo deego gedi gaata, betele woraafoona caarate imen gommo daammiti kontiraakterena'o beete xee beriqi hoone no beeto. Ebe booshi deege'i shuune gaata, maayoon kichooch maggiyaache. Ebaalle gaata men shaggiti maayo amoona Boonga woyehe? Boonga baattoonone bi hammemmo, wodde bootooch Itophe daqqoona shacemmi yaro tuneti qoodooch. Ooge irito tuna ino bekke beetaroone. Aroocha no gaache gaata gaawa'i beeti mooyoone, tamaga beeta. Tophiyee Goyee Shuunee Korporeeshino goyee gattoona, yeyoona yettiroonoon umiyooch bi heno ooge to tunetooch, dabboona dagunoon qedo qabi hemmo no wochoone, galletoon.